ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስያትና፣ ምን እሊ እንዴ ትሌኮ እግለ ሰዓት እላ ለዳለ አክባር እቀርብ እግልኩም። ተፋሲል አክባር። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ምዴርየት ለጎ ዐንሰባ ሐረስቶት ለወድዉ ካፊ መዳላይ ምስል ከረም ቅዝር፣ አካል ቅርጡጥ ወአዝርእ እዜ ዲበ ደረጀት ዕንቦባ ወወሊድ ክምሰል በጽሐ ተሐበረ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። እት ሒን ከረም እበ ትረከበት ቅያስ ሰኒ ለዐለት እግለ ዝላም፣ ዕፉን፣ ማሼላ፣ ዳጉስ ወጣፍ እት ወክድ ሰኒ ክም ዘረአው ለሸርሐ በዐል መቅደረት ዐማር ብቅል ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ግዴ ዘርእጋብር፣ ምን ክፍለት ወርሕ ጁላይ እንዴ አንበታ እብ መትመዳድ ወቅያስ ካፍየት ዝላም ሰበት ረከበት፣ ዝያድ ሰዓ ምእታይት ዲብ ሓለት ሰኔት ክም ህለ ሐበረ። አሰይድ ግዴ እንደ አትላ፣ እት እዳራት ደዋይሕ መቃርካ ወደብሪ፣ እብ ዝላም ከረም ወመስኖ ለልትዐመር ዘርእ ሽንራይ ወጂብ፣ ወሐድ 500 ኩንታል ሽፍር ስናዒ እት 110 ሐረስቶት ክም ወዘዐ ሐቆለ ሐበረ፣ ዲብለ ምዴርየት አስክ እላ ለተአትአስፍ ሓለት ባልዒን ክም ኢሀሌት አብርሀ። ምዲር ምዴርየት ለጎ ዐንሰባ አሰይድ አብርሃም ሐጎስ እብ ጀሀቱ፣ ሸዐብ እንደ ትነዘማ፣ ምስል ሰብ መቅደረት ሐርስ እንደ ተዓወና፣ እንደ አቀደማ ለወደዩ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለከምከማ መዳላይ፣ ዲብ እላ ርክብት ለህሌት ፍሬ ፍገሪት ዐባይ ክም ወደ ሸርሐ። ሐረስቶት እብ ጀህቶም እብ መዐጸም ሰበት ከድመው ወዝላም ሰኔት ሰበት ረክበው፣ ሐርሶም ዲብ ደማነት ለተሀይብ ደረጀት ክምሰል በጽሐ ሐቆለ ሐበረው፣ ዘርእ ሽንራይ ወጂብ እብ ርሒቡ እግል ልትሸቀቡ ዱሉያም እግሉ ክምሰልቶም አከደው። ዲበ ምዴርየት ዮም ዓመት ምንላ ልትሐረስ ሐድ 5880 ሄክታር ለ4820 ዕፉን፣ ማሼላ፣ ዳጉስ ወጣፍ፣ ለተርፈ ህዬ ሽዒር፣ ሽንራይ ወቅርጡጥ ክም ዘረአ ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። እት ምዴርየት ደቀምሐሬ ዲብ አወርሐ ጁላይ ወአጎስት እባ ዘልመት ቅያስ ለቡ ወድቁብ ዘላይም ምንላ ዲብ ክል ድዋራት ለትበና ከዛናት ወስዕ አሽራም ለበዝሐ ምኑ ማይ ካፊ ዲብ ጸብጥ ገሌ ህዬ ብቆት ህጊግ ክምሰል ሳደፈቱ ተሐበረ። በዐል መቅደረት ዐማር መስኖ ዲብለ ምዴርየት ሙሀንድስ ብንያም ደበሳይ እግል ኤሪና ዲበ ሀበያ ሐብሬ፣ ዲብለ ምዴርየት ምን ክፍለት ወሬሕ ጁላይ ትዘልም ለህሌት ዝላም፣ ለከዛናት ሰበት መልአ ወከርስ ምድርማ ሰበት ሰታ ፍገሪት ዐባይ ክምሰል ወዳ ሸርሐ። መሀንድስ ብንያም ለበጽሐ ምንለ ከዛናት ወአሽራም ዲብ ዐማር ጀራዲን ወሲቶ ንዋይ ለከድም ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ ዲብለ ድዋራቱ ለሀላ ዐወሊ እብ ማይ እግል ልትረዘቅ ዶር ዐቢ ክምሰልቡ ሐበረ። መመቅረሓይ ሽቁል ሽቢህ መዲነት ማይ ዕዳጋ አሰይድ አወልኬር ዐሊ ህዬ፣ ዲበ ድዋራቶም ለትበና ከዛን እግል ሒን ከረም ሌጠ ገብእ ለዐለ አሽቃላት ዐማር ጀራዲን ዲበ ጠወሮት ወምን ክልኤ አስክ ሰልአስ መረት ዲብ ሰነት እግል ለአቱ ክምሰል ሰዳ አብርሀ። ከረም ዮም ዓመት ዲበ ምዴርየት ደቀምሐሬ አስክ እላ ሐደ 464 ሚሊ ሜትር ቅያስ ዝላም ክምሰል ሰጀላ ስጅል ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ወዴሕ። ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ፣ እግል ዳፍዖት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እበ ለፈግራ መምሬሕ እግለ ለአትካረመ ናይ ድራሰት ወቅት እግል በደሎት፣ ሓለት ጀው ናይለ አቅሊም ዲብ ወግም እበ ለለአቴ፣ ዲብ መዳርስ ቦርዲን ምዴርየት ደቀምሐሬ ደርሶ ለህለው ደረሰ 11 ፈስል እንደ በጽሐት ራክባሙ ለህለው በክት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ አትፋቀደት። ዲብለ ዲብ ዮም 21 አጎስት እባ ለገብአ ልቃእ፣ አሰይደ አስመረት ክሉ ገብእ ለሀለ ጅህድ፣ ሩእየት ታመት ለቡ ሻብ እንደ ትበና፣ አሳስ ዐቦት ትሩድ ክምሰል ለህሌ እግል ልግበእ ክምሰልቱ እንደ ሐበረት፣ ደረሰ እግል እሊ በክት እሊ እብ ዋጅብ እንደ ፈህመው፣ ዲብ ድራሰቶም ትሩዳም ወመትጃግረት እግል ልግብኦ ሊካሀ ቀደመት። መስኡለት መዳርስ ዲብ ምዴርየት ደቀምሐሬ መምህር ርግቤ ክፍሌ እብ ጀሀታ፣ ለደረሰ ሰብ ሀደፍ ክምሰልቶም እብ ፍዕል ክም አርአው ሐቆለ ሐበረት፣ ሸዐብ ወእዳረት መዲነት ደቀምሐሬ ለወደዉ እግሎም አትናያት ወመዓወነት እግል እሊ ለለአደቅብ ክምሰልቱ ሸርሐት። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ኡስታዝ ረሺድ መሐመድ ዑስማን ህዬ፣ በርናምጅ ተዕሊም እብ ወቅት እንዴ ትበርመጃ ለልትሀየብ ክምሰልቱ፣ ፈሀም ወቅት ዲብ ድራሰት ምህም ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ሙደርሲን ወሙረብዪን ለልርኡ ለህለው መታብዐት ሐመዳ። ደረሰ 11 ፈስል እት ኩርምት ለጸንሐት ድራሰቶም እግል ለአተላሉ እብ አሳስ ለፈግራ መምሬሕ፣ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እባ ለህሌት ሐፋነት ጀው፣ ደረሰ ናይ ሰቦዕ መዳርስ ካልኣይት ደረጀት ናይለ አቅሊም፣ ሕኩመት እባ ለትወድዩ ተምዊል ድራሰቶም ዲብ መዳርስ ቦርዲን ምዴርየት ደቀምሐሬ ታብዖ ክምሰል ህለው ልትአመር። እት ግብለት ወቅብለት በሐር ቀያሕ መሕበር መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤሪትርያ፣ መአሰሰት እንሱስ ደወሪህ ፋንሳል ወስካን እዳረት ደዋይሕ ለዐይተን እግል ሕጉዛም ጀሃት ሰዳይት ወደው። እብ አሳስ እሊ መሕበር መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤሪትርያ ፈሬዕ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እግል ሕጉዛም አንፋሩ ሰዳይት ግሩሽ ወዳ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምዴርየት ግንዳዕ ለህለያ መአሰሳት እንስሶት ደወሪህ ፋንሳል፣ ሐወል 50,000 ናቅፋ ለልትዋገም ለትፈናታ ጅንስ ነብረ ወአላት ነዳፈት እግል ሕጉዛት ዓኢላት በራዐያ። አምበል እሊ፣ እንሱስ ደወሪህ ፋንሳል ዲብ ዮም 23 አጎስት እብ ገበይ ነፋሲት ደቀምሐሬ፣ ዲብ በርናምጅ ዐማር ብናእ ፍሩራም ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ወአንፋር ሸሪከት ብናእ ሰገን ሕራብ ክምሰል ወዳ ወኪል ኤሪና ሐበራ። እብ ጀሀት ብዕደት፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ለዐይተን፣ እተ ድዋራቶም ለህለው ሕጉዛም ጀሃት 36 ኩንታል እክል ሰዳይት ወደው እግሎም። እላ ክርን ገቢልታ፣ ሓይሳም መተንስያትና ሐቆላ ሙሲቀት ዲብ አክባር ካርጅ። አክባር ካርጅ ማሊ። ዲብ ማሊ እንቅላብ ለወደወ ሐሽም ዐስከሪ ለደውለት እግል መደት ሰለስ ሰነት ዲብ ሐንቴ እዳረት ዐስከርየት እግል ትጽናሕ ክምሰልቱ ተሐበረ። ለቅወት ዐስከርየት እግል እሊ ለሸርሐ ማለ ለሀ ዮም 23 አጎስት ምስል ወካይል ተጀሜዕ እቅትሳድ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ በህለት ኤኮዋስ ዲብ መዲነት ባማኮ ዲበ ወደዩ እጅትማዕቱ። እት ሐንቴ መራቀበት ለሀላ ርኢስ እብራሂም ባብክር ከይታ ሑር እግል ልጠሉቁ ክምሰልቱማ ለሐሽም ዲብላ እጅትማዕ ሕቡር ሀላ። ዲብለ ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ ለህሌት ደውለት ማሊ ገብእ ሐቆለ ጸንሐ ነዓር፣ ዲበ ሐልፈት ሳምን እንቅላብ ዐስከሪ ክምሰል ገብአ ወርኢስ እብራሂም ባይከ ክምሰል ምን ሰልጠቱ ትከረ ተሐበረ። ሓለት ማሊ ሐል መስኩበት እግል ትርከብ ጅህድ ወዴ ለጸንሐ ተጀሜዕ እቅትሳድ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ፣ ሐቆለ እንቅላብ እግል ማሊ ምስል አዕዳእ ላተን ድወል ለለሓብረ ናይ ጀው ወእርድ ሕዱድ እግል ልድበእ ቀራር ክምሰል ሓለፋ ልትአመር። አምበል እሊ፣ እግለ ደውለት ለገብእ ሰዳይት እቅትሳድ ክምሰል ለአበጥራ ዲበ ለሐብር እት ረአስለ እንቅላብ ለወዳ ቅወት መኔዕ እግል ሊዴ ክምሰልቱ አፍሀማ። እሊ ዲብ ማሊ ለገብአ እንቅላብ ዐስከሪ መነዘመት መጅልስ ቅራን ወብዕዳም ጀሃት ክምሰል ረፍደዉ ልትሐበር። ከሓይሳም መተንስያትና እግለ ሰዓት ዱሉይ ለዐለ አክባር እትለ ተመ።